Nhũang lứq la sa-ỡn Yiang cớp sễq cubán nheq tữh con acái Yiang. Hái sa-ỡn Yiang, sa-ỡn alới ca dững, cớp alới ca ruaih parnai Yiang ỡt tâng saráq Tễ Dâu pún 22, rana 1 toâq rana 14. Câu gốc ki rana 12, cứq sễq ruaih loah câu gốc hái tamứng án pai neq: Chơ ranễng Yiang Sursĩ atỡng án neq: "Chỗi cachĩt con mới, chỗi táq ntrớu chóq án. Sanua cứq dáng chơ mới lứq yám noap cứq, yuaq con samiang mới muoi lám sâng, ma noâng mới tỡ bữn pasếq ntrớu sang yỗn cứq." Hái sa-ỡn Yiang, tâng pên tarưp nâi hái yoc rien parnai Yiang la tỡ bữn pasếq ntrớu sang yỗn Yiang. Tỡ bữn pasếq ntrớu sang yỗn Yiang. Tâng pún saráq nâi hái sẽ rien tễ A-praham, tễ ŏ́c án chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Hái nhêng A-praham chiau sang yỗn Yiang nŏ́q la, ma parnai Yiang pai la A-praham tỡ bữn pasếq ntrớu sang yỗn Yiang. Cỗ nŏ́q A-praham ma bữn mứt pahỡm chiau sang ki, cớp la ntrớu la án bữn roap ŏ́c cóng kian ntrớu tễ ŏ́c ma A-praham ma tỡ bữn pasếq chiau sang yỗn Yiang? Ŏ́c muoi hái rien tâng pên tarưp nâi la A-praham tỡ bữn pasếq ntrớu chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Hái ruaih chơ parnai Yiang, hái sâng chơ alới ca ruaih, hái chanchớm chu parnai Yiang. Yiang Sursĩ atỡng A-praham yỗn táq ntrớu? Nhũang lứq la Yiang Sursĩ atỡng A-praham pai: "Cóq mới dững con mới, con samiang mới ayooq lứq, pỡq chu cruang Mô-ria. Ỡt ntốq ki cóq mới bốh con mới dŏq sang yỗn cứq tâng cóh cứq sadoi yỗn mới." Ỡt ntốq ki cóq bốh con án la chiau sang yỗn Yiang Sursĩ tâng cóh ma Yiang Sursĩ sadoi ki. Bữn bar ŏ́c ma Yiang Sursĩ ớn A-praham táq bo nâi hái hữm la: muoi la cóq dững con án pỡq chu cóh Mô-ria, dững con án pỡq chu cóh ki. Bar la phải bốh con án tâng cóh ki. Cóh ca Yiang Sursĩ sadoi ki. Hái hữm nâi la ŏ́c coat ma ŏ́c khễ? Cứq chanchớm la ŏ́c coat lứq. Yuaq la A-praham bo nâi la khoiq thâu chơ. Ma hái hữm la parnai Yiang pai la rana ma tễ dống A-praham ỡt ma pỡq chu cóh Mô-ria nâi la maléq yơng, maléq cheq? Yơng ma cheq anhia pai? Yơng. Sếq tangái léq pỡq? Sếq tangái léq pỡq? Pái tangái. Catâm pái tangái la léq toâq. Anhia tính thử sanua nâi pỡq bộ, ma tễ nâi chu léq ma toâq pái tangái? Pỡq bộ toâq Đà Nẵng pái tangái. Cứq chanchớm tễ nâi chu Đà Nẵng, hái pỡq sếq tangái? Nau, hái tỡ cơi pỡq bộ, hỡ. Ma cứq chanchớm la yơng lứq pái tangái. Muoi tangái hái pỡq tễ nâi Đông Hà tỡ toâq. Toâq Đông Hà muoi tangái. Muoi tangái toâq Đông Hà, khân ki ca Đà Nẵng hỡ. Toâq Đà Nẵng, tễ nâi pỡq Đà Nẵng ma pỡq bộ, pỡq ayững pai la pỡq, ma pỡq chu cóh Mô-ria ki. Pỡq ki ma pỡq chiau sang. Ma A-praham la khoiq thâu chơ. Hái dáng bữn con án nâi la khoiq thâu chơ, cŏ́ng cŏ́ng chơ. Ki ma hái hữm la A-praham tỡ bữn tếng noâng cóng án. Án tỡ bữn tếng noâng rêng án. Hái hữm nâi la ŏ́c nhũang lứq ma hái hữm la yoc ễ sang toam Yiang Sursĩ, yoc ễ táq ranáq Yiang, cóq hái ngơi chiau sang cóng rêng hái yỗn Yiang. Nhũang lứq A-praham phải chiau sang cóng án, rêng án. Pái tangái cóng. Hái dáng pái tangái cóng hái táh dŏq pỡq, la Yiang ớn án pỡq, án pỡq. A-praham cũng bữn ranáq, án tỡ bữn ŏ́q ranáq, hỡ. Án bán charán, cớp án la quản lý máh cũai ca chuai ranáq tâng dống sũ án. Ki ma Yiang Sursĩ pai cóq, "A-praham ơi, mới pỡq." Án tỡ bữn tếng noâng pái tangái cóng rêng án, la cóng hỡ ma rêng hỡ. Án tỡ bữn pasếq. Hái dốq pasếq lứq cóng hái. Hái tỡ ngơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. A-praham thâu lứq chơ, ma án tỡ bữn pasếq cóng rêng án yỗn Yiang Sursĩ. Khân hái ma bữn mứt pahỡm samoât A-praham nâi, ki cứq chanchớm la bốn lứq choâng moat Yiang. Hái la tỡ ngơi chiau sang cóng rêng hái yỗn Yiang. Ki ma khân lứq yỗn dỡi tamoong hái, ki maléq la ngơi nheq. Muoi pít nang marang tỡ la, muoi pít nang marang tỡ la, tỡ clai, rưm rưm. Hái tỡ bữn tếng cóng rêng hái. Ki ma cớp Yiang, ki hái dốq lứq la tếng cóng rêng hái. Tỡ ngơi chiau sang cóng rêng hái yỗn Yiang. Bo léq hái têq chiau sang cóng rêng hái yỗn Yiang? Cứq xem pai, bo sễm ai hái ramóh túh coat, bo sễm ai hái la a-ĩ tacóh, bo sễm ai hái ma cuchĩt pứt, ki bo ki la bo hái têq sang yỗn cóng rêng hái, bữn moat hái, bữn tỗ chác hái toâq ki, la ki la manoaq cũai ma chiau sang cóng rêng án yỗn Yiang. Ŏ́c toâr lứq dŏq hái táq ranáq Yiang, ma hái tỡ ngơi chiau sang cóng rêng hái, ki chắc chắn la tỡ têq táq ranáq Yiang. Ma Yiang ễ yỗn hái cũng phải chiau sang cóng rêng hái yỗn Yiang. A-praham chiau sang cóng rêng án, dếh la ũih, la pla ũih, la dŏq sang thêm yỗn Yiang Sursĩ, án dững. Cỗ ngkíq tangái nâi hái chỗi pasếq cóng rêng hái dŏq chiau sang yỗn Yiang Sursĩ bo hái noâng tamoong nâi. Bo hái têq pỡq, bo hái têq táq, hái chuai la chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Nheq cóng rêng hái, nheq tỗ chác hái Yiang đã yỗn, hái phải chiau sang tangái nâi. Tỡ bữn ống ki sâng, ki ma toâr lứq la cóng rêng hái nâi dŏq táq ranáq Yiang tangái nâi. Khân lứq hái tỡ bữn chiau sang cóng rêng hái, hái tỡ têq táq ranáq Yiang. Ŏ́c bar ễn ma A-praham tỡ bữn pasếq la án tỡ bữn pasếq con án ayooq lứq. Nâi la toâr lứq tâng dỡi tamoong A-praham. Ki ma A-praham tỡ bữn pasếq, yuaq la Yiang ớn án cóq chiau sang con án, la chiau sang la con án yỗn Yiang Sursĩ. Tangái nâi ŏ́c ntrớu hái pasếq lứq? Cứq xem muoi la tiên práq. Bar la con lacuoi hái, pĩeiq tỡ? Có thể bữn một số cũai ễn hái bữn mun, ki ntroŏq tariac hái pasếq lứq. Ŏ́c ki tỡ bữn lôih ntrớu. Hái pasếq mun chên hái tỡ bữn lôih. Ki ma khân lứq hái pasếq hỡn tễ Yiang Sursĩ, la tỡ pĩeiq choâng moat Yiang. Khân lứq hái pasếq con lacuoi hái, hái pasếq la mun chên, tỡ bữn lôih, hái hỡn tễ Yiang Sursĩ, la parnai Yiang pai tỡ pĩeiq. Sa-ữi náq cũai pasếq tiên práq, ki tỡ ngơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Một số pasếq con acái hỡn tễ Yiang Sursĩ, ki hái cũng tỡ ngơi chiau sang con hái yỗn Yiang, hái sẵn sàng chiau yỗn con hái yỗn cũai tâng dỡi nâi. Cứq sâng cũai Yuan án pai cứq, ma khân lứq ma án pai neq, hái pỡq ngam, hái gặp Yuan ki án pai: Khân lứq amoq cứq, cứq bữn amoq cứq, ma cứq dáng cũai léq ma bữn nghiện ngập, la 100% la cứq tỡ bữn bao giờ gả yỗn cũai ki. Ki ma nŏ́q hái hữm alới bữn quyền ntrớu tỡ bữn, ki ma Yuan án bữn quyền lứq. Mpiq mpoaq sễm ai bữn quyền lứq yỗn con amoq. Alới têq yỗn, tỡ bữn yỗn la sốt alới. Brũ hái tỡ bữn. Ơi, con yoc ễ táq ntrớu táq, yoc ễ pỡq chu léq pỡq, yoc ễ bữn ntrớu bữn, yoc ễ táq ntrớu táq. Hái hữm nâi la ŏ́c ma Yiang nhắc yỗn hái phải dáng, phải chiau yỗn con hái yỗn Yiang Sursĩ. Hái chiau crơng léq ma hái pasếq lứq yỗn Yiang Sursĩ. Chỗi yỗn hái pasếq, ma cuối cùng la hái tỡ ngơi chiau sang yỗn Yiang. Sa-ữi náq cũai bo yoc bữn ntrớu, ơ cứq nhơ câu tễ Yiang bữn, cứq ngơi chiau sang yỗn Yiang ễn. Tỡ ngơi chiau sang, bữn máh náq cũai ma léq nâi cứq chiau sang yỗn dống sang nâi, dống sang ki, cuối cùng toâq bữn tiên práq tỡ ngơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Nâi la ŏ́c ma hái hữm nan đề toâr lứq tâng cũai Brũ hái. Cỗ nŏ́q hội thánh cũai Yuan ma noau ngơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, ma hội thánh Brũ hái tỡ ngơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ? Ma nhũang lứq la hái phải dáng raloaih lứq cỗ nŏ́q A-praham ma án tỡ bữn pasếq ntrớu chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Ki la hái cũng rien la dŏq hái tangái nâi ma cỗ nŏ́q hái tỡ bữn pasếq yỗn sang, chiau sang yỗn Yiang. Cỗ nŏ́q một số cũai ma tỡ bữn pasếq chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, la cỗ tian ntrớu? A-praham la manoaq cũai ca bữn ŏ́c sa-âm. Nhũang lứq parnai Yiang pai A-praham bữn ŏ́c sa-âm. Án noap parnai Yiang Sursĩ par-ữq cớp án tễ nhũang chơ, parnai Yiang pai la mới sẽ tŏ́ng toiq mới rứh rứh sâng cỡt. Án noap parnai Yiang pai án, cỗ ngkíq án sa-âm. Án táq puai parnai Yiang. Hái dáng ŏ́c Yiang Sursĩ ớn A-praham táq nâi la coat khó lứq, ki ma A-praham án bữn ŏ́c sa-âm. Cỗ ngkíq án noap, án ngơi chiau sang cóng rêng án, chiau sang ramứh án ayooq lứq la con muoi án yỗn Yiang Sursĩ. Khân hái ŏ́q ŏ́c sa-âm, ki máh ranáq hái táq la parnai Yiang pai la tỡ bữn cỡt kia ntrớu choâng moat Yiang. Hái táq cóng táq rêng ma tỡ bữn cỗ tian ŏ́c sa-âm, ki lâp miat. Ma parnai Yiang pai khân hái táq cóng rêng ma cỗ tian hái sa-âm, ki parnai Yiang pai la lứq samoât tỡ bữn ŏ́q cóng kia yỗn hái. Tâng Cô-ri-ntô 1, coun 15, parnai 58 pai neq: Ngkíq sễm ai ơi, cóq anhia sa-âm samoât samơi. Nâi la ŏ́c nhũang lứq hái hữm pai: Chỗi yỗn ngê canŏ́h dững anhia, cóq anhia cutóng táq níc ranáq Yiang Sursĩ, yuaq anhia dáng ranáq ntrớu anhia táq yỗn Yiang Sursĩ la tỡ bữn ŏ́q kia. Nhũang lứq la hái phải bữn ŏ́c sa-âm. Khân lứq hái táq ma tỡ bữn ŏ́c sa-âm la, ranáq hái táq ki la tỡ bữn têq táq bũi pahỡm Yiang Sursĩ. Vì khân lứq hái táq cóng táq rêng hái ma vì ô, cứq táq cóng rêng vì cỗ tian cứq sa-âm Yiang, cỗ tian cứq táq ranáq Yiang, ki lứq samoât la tỡ bữn lâp yỗn hái. Hái táq thữ cóng rêng hái, hái chĩuq thữ cóng rêng hái yỗn Yiang Sursĩ lứq samoât, Yiang tỡ bữn tah hái. Vì ŏ́c sa‑âm hái cóq la chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, parnai Yiang pai. Khân lứq hái bữn ŏ́c sa‑âm ma tỡ bữn chiau sang la, cũai ki la yũah bữn ŏ́c sa‑âm. Bữn ŏ́c sa‑âm hái tỡ bữn pasếq chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, máh ramứh ntrớu Yiang Sursĩ ớn hái chiau sang, hái phải chiau sang. Cớp la ŏ́c hái, cỗ nŏ́q A-praham chiau sang yỗn Yiang Sursĩ ễn la vì A-praham yám noap Yiang Sursĩ. A-praham yám noap Yiang Sursĩ, cỗ ngkíq án tỡ bữn pasếq ntrớu chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Tangái nâi muoi sâu cũai ma tỡ bữn chiau sang yỗn Yiang Sursĩ la, đầu tiên alới tỡ bữn ŏ́c sa‑âm, alới yếu ŏ́c sa‑âm. Muoi ễn la, alới la tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Alới tỡ bữn dáng noâng Yiang Sursĩ, ỡ, Yiang Sursĩ yỗn cứq, Yiang Sursĩ ayooq cứq, Yiang Sursĩ chuai cứq. Ki ma nŏ́q ma cỡt hái pasếq, tỡ cơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ? Parnai Yiang pai tâng Luca pún 9, 24 pai cũai aléq ma pasếq rangứh án. Hái dũ pasếq tiên práq, pasếq rangứh hái. Pasếq la rangứh hái nâi, án pai lứq samoât hái sẽ pứt tỗ nâi, tức hái sẽ cuchĩt pứt. Cuchĩt pứt tâng pống sarloac, cuchĩt pứt ma. Cuchĩt nâi la ŏ́c yũah moâm, la cuchĩt tái mantái ơi. Parnai Yiang pai ki. Ki ma cũai aléq chĩuq pứt, chĩuq cuchĩt rangứh án ma cỗ tian án puai ngê Yiang Sursĩ ki, cũai ki tỡ nai cuchĩt pứt, tức la án bữn tamoong mantái, parnai Yiang pai. Hái dáng cuchĩt sac sâiq hái, ma cuchĩt raviei tâng pống sarloac ễn. Cuchĩt raviei tâng pống sarloac ki la cuchĩt tái mantái loâng. Ki hái hữm tangái nâi dỡi tamoong hái cakéh lứq. Hái chỗi pasếq. Ngay cả rangứh hái cũng hái chỗi pasếq. Hái chỗi pasếq ntrớu yỗn Yiang Sursĩ, sa‑ữi náq cũai cứq hữm la, nhất la Tết. Yứt tỗ nâi, bar pái triệu, hái tỡ bữn pasếq loâng. Salang, pỡq có thể hỡn tễ ki, muoi dống sỡng triệu. Ki ma, toâq noau pai ỡ, sễm ai ơi, hái chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, 1.000, 3.000 la hái cứ dây. Muoi lám ễn hái u kin ki toâq noâng, sa‑ữi náq cũai hái tỡ cơi thêm la muoi lám yỗn Yiang Sursĩ. Hái tỡ cơi thêm la ễn la yỗn Yiang Sursĩ ma. Cóng rêng hái ma, tiên práq hái. Ki ma nŏ́q, tái yứt hái chiau sang yỗn đang. Ma hái sẵn sàng chu kéo cóm chu túc ramứh. Ma toâq ranáq Yiang ki, Giáng sinh noau kêu gọi hái tễ ŏ́c sang Yiang ki, aléq ki la pasếq nheq. Cỗ ngkíq nâi la ŏ́c ma Yiang nhắc hái tâng pang tớp nâi. Hái chiau sang dŏq táq ranáq Yiang. Hái chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Tỡ bữn pasếq ŏ́c ntrớu chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Ki parnai Yiang pai la trâu kia yỗn A-praham, trâu kia yỗn A-praham, cớp trâu kia yỗn cũai ca chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Hái nhêng la Yiang Sursĩ ta‑ỡi A-praham nŏ́q, Yiang Sursĩ pai A-praham nŏ́q: A-praham ơi, cứq dáng mới lứq yám noap cứq. Hái hữm la Yiang Sursĩ dáng A-praham yám noap Yiang. Yiang Sursĩ dáng A-praham, máh ranáq A-praham táq, Yiang Sursĩ dáng mứt pahỡm A-praham. Tangái nâi Yiang cũng dáng mứt pahỡm hái nơ, khân lứq hái chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, chắc chắn la Yiang tỡ bữn tah hái. Yiang dáng hái. Lứq la tỡ bữn pasếq ŏ́c ntrớu yỗn Yiang Sursĩ, án dáng. Qua tễ ranáq hái táq, Yiang dáng hái yám noap án hay la tỡ bữn. Cũai cũng hữm hái yám noap Yiang Sursĩ hay tỡ bữn qua ranáq hái táq. Hái câu sễq yỗn sễm ai hái ca muoi sâu la, rõ ràng lứq hái hữm Yiang yỗn alới bữn tiên práq ma pasếq lao, tỡ cơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Hái bữn cóng rêng ma hái tỡ cơi chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, hái câu sễq cớp chính la tỗ chác hái đôi khi la hái yũah bữn, ma có thể hái bữn, hái cũng có thể pasếq hỡn tễ ki. Ki ma hái câu sễq, chỗi yỗn hái pasếq. Chỗi pasếq dếh rangứh hái, tỡ cỡn đã pai pasếq la ống tiên práq sâng, ma Yiang pai pasếq rangứh hái la, chắc chắn hái sẽ pứt thôi. Hái pỡq ngâm, hái cứq ramóh manoaq cũai casircal cán pai: Mục sư ơi, tangái nâi lứq bữn práq sa‑ữi la, ma tỡ bữn dáng tangái parnỡ nŏ́q, ma cỡt tâng ỡt tâng cloong nâi ơi, cỡt tâng hũ tro nâi, tỡ bữn loŏh chu loah. Cỗ ngkíq hái bữn tangái léq, hái tamoong tangái léq, hái sa‑ỡn Yiang, hái táq ranáq Yiang tangái ki. Chỗi đòi hỏi luat ngư. Chỗi đua đòi luat ngư ma cuối cùng hái lớp miet tâng cutễq nâi. Sa‑ữi náq cũai hái táq cóng táq rêng, táq dống muoi chỗn cutễq nâi ma cuối cùng hái lớp miet. Vì Yiang Sursĩ tỡ bữn dáng ranáq hái táq ki. Hái tỡ cỡn táq yỗn Yiang Sursĩ, ma hái táq yỗn tỗ chác hái miet lớp miet. Cỗ ngkíq hái chỗi pasếq. Yiang Sursĩ dáng hái chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Có thể muoi sâu cũai, ỡ cứq chiau sang la cóq cứq ramứh cứq. Cóq ramứh cứq nơ tễ in la dống sang hái pỡng sâu la thắc mắc la ramứh cứq nơ. Tỡ bữn. Hái chiau sang, tỡ bữn cần cóq noau dáng ramứh hái. Chiau sang yỗn, chuai manoaq cũai cán cumai cũng la chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Hái chiau sang yỗn manoaq cũai léq la tamoi toâq pỡ hái, hái chỡng, ĩt práq hái 100.000, hái chỡng sana yỗn án cũng la chiau sang yỗn Yiang. Ma bữn noau dáng yỗn hái ma hái chiau sang. Hái tỡ bữn pasếq. Sa-ữi náq cũai muoi li dỡq la hái pasếq. Hái muoi lon dỡq la hái pasếq. Ki ma cứq hữm sa-ữi náq cũai bữn ŏ́c sa-âm la con acái Yiang toâq, tamoi toâq, hái sẵn sàng ĩt tiên práq hái. Ŏ́c ntrớu ma hái ĩt ki dŏq chiau sang yỗn Yiang. Khân hái ĩt ki ma lớp miat, tỡ bữn hái chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Hái tỡ bữn pasếq máh men la Yiang Sursĩ pai la satốh loah ŏ́c bốn puan yỗn A-praham. A-praham, tữ ca A-praham chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, Yiang Sursĩ pai: Chỗi, A-praham ơi. Cứq dáng chơ mới lứq yám noap Yiang Sursĩ. Nâi la Yiang mbỡiq chim A-praham crơng ma án ayooq lứq, pasếq lứq la con án, ma A-praham bũi pahỡm chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Ki tangái nâi sễq Yiang yỗn hái têq bữn mứt pahỡm ki, têq dŏq hái chiau sang, Yiang Sursĩ lứq dáng hái. Cớp Yiang Sursĩ sẽ la soan dŏq yỗn hái la án satốh loah ŏ́c bốn puan yỗn hái hỡn tễ ki ễn. Tâc ranam yơl sang, rana 16 la parnai Yiang atỡng sĩa cóq A-praham pai neq. Yiang Sursĩ atỡng neq: Lứq samoât cứq thễ dũan cớp mới nhơ ramứh cứq toâp, yuaq mới táq ranáq nâi, tỡ bữn pasếq con muoi mới, sang yỗn cứq, ngkíq cứq yỗn mới bữn ŏ́c bốn sa-ữi. Khân lứq hái tangái nâi ma hái tỡ bữn pasếq chiau sang yỗn Yiang Sursĩ dỡi tamoong hái, chiau sang yỗn Yiang Sursĩ máh mun chín tamín ralua hái, máh cóng rêng hái, ki lứq samoât Yiang Sursĩ sẽ satốh loah ŏ́c bốn puan yỗn hái. Nâi la ŏ́c Yiang chuai A-praham. Ma Yiang chuai yỗn cũai léq ca tỡ pasếq ramứh ntrớu chiau sang yỗn Yiang Sursĩ. Lứq samoât Yiang sẽ culáh yỗn hái clữi hỡn tễ ki ễn. Cứq hữm sa-ữi náq alới ca chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, tỡ bữn hỗi léq ma Yiang Sursĩ yỗn alới ki panhieih, Yiang Sursĩ yỗn alới thiếu. Cứq hữm la dống sũ tỗ chác cứq la cứq làm chứng la cứq ayữ níc la in la nhi nan pai mới táq ranáq Yiang. Đây ma Yiang yỗn mới ma tỡ bữn dống o. Án pai ki. Bo noâng ỡt dống tiaq bữn dống rúng ki. Ma cứq la dáng nỡ-ra hỗi léq bữn tiên táng tamái. Mới chơ cứq ra, pai mới hỗi léq, pai mới táq ranáq yỗn Yiang ma panhuang pai mới tỡ bữn. Cứq sâng níc ma cứq ayữ níc ŏ́c ki. Ma lứq samoât cứq hữm la Yiang Sursĩ soan rana yỗn la hếq háq bữn, lut lut ễn la hếq bữn dống. Cứq hữm la Yiang Sursĩ tỡ bữn yỗn hái thiệt, khân lứq hái chiau sang cóng rêng hái, tiên práq hái yỗn Yiang. Hái dáng bo cứq la táq ranáq táng dống sang tangái nâi la cái kíp loâng cắt như nghe loâng. Điện thoại cứq dùng la cứq tỡ bữn. Điện thoại rúng níc, sửa níc. Chấp băng la mơ, tỡ bữn níc ca ti la chấp ngah moat, chấp ngah clĩ ca pai nâi lứq. Tỡ bữn noau dáng án ki, ma Yiang dáng. Ki ma sa-ỡn Yiang, cứq hữm la Yiang Sursĩ yỗn cứq têq táq bữn. Tỡ bữn noau chuai cứq, cứq trao góp nhá, ki ma Yiang Sursĩ yỗn. Yiang Sursĩ la án tỡ bữn táh hái, án dáng nâi táq. Cỗ ngkíq hái cóq trung tín táq ranáq yỗn Yiang. Chỗi pasếq cóng rêng hái. Chỗi pasếq la tiên práq hái. Chỗi pasếq ramứh ntrớu ma moat lứq tâng dỡi tamoong hái cũng chỗi pasếq khân lứq Yiang pai: Con ơi, mới chiau sang yỗn cứq. Ki sễq Yiang yỗn hái cũng sẵn sàng chiau sang yỗn Yiang. Cỗ ngkíq tâng cumo tamái nâi, sễq Yiang tâc máh con acái Yiang, sễq Yiang tâc hội thánh hái. Ŏ́c ntrớu nhu cầu tâng hội thánh hái, hái bũi pahỡm chiau sang yỗn Yiang Sursĩ, chỗi pasếq. Yiang Sursĩ sẽ culáh loah yỗn hái hỡn tễ ki ễn. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia cứq yỗn, Yiang yỗn dũ náq hái roap ŏ́c bốn puan hỡn tễ ki ễn. Yiang soan dŏq in yỗn, Yiang soan dŏq A-praham la bữn muoi lám charán ễn, la ca án dŏq án chiau sang yỗn Yiang Sursĩ pláih loah con án. Tangái nâi Yiang Sursĩ sẽ yỗn ŏ́c bốn puan yỗn hái hỡn tễ ŏ́c hái chiau sang ễn, khân lứq hái ma tỡ pasếq yỗn, chiau sang yỗn Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang nhaq anhia, cứq sễq nheq nâi. Amen.